Keta guys, ne, ating ungkutan kekayu. Nung ika yung mangan unlimited wings, for example, a serving like this, ne, makapilan kayu kayang plate? Leave them at the comment section mu, ne. Alright, nanu, babo, kabalen, kumusta kayu pu, ne? Aku i Luis Sison ning Where in Pampanga. Ngeni pung aldo ngeni, maimbita kami pung pasibayu for the second time, ne. Atyu kami pu kening Metro Bean. And located ya pu ini kening Dolores, City of San Fernando, Pampanga. And on our table. Check out, guys. O, ha, ne? So, last time na atyu kami keni, guys, balamu unit na occupied namu is metung, this single room right here. And then, after a year na mag-operate na, ne? So, they have occupied the remaining two keta, okay, but next month, they're gonna be occupying this one. Kasi, actually, mig-add up lang keng karelang menu na sa-serve na, ne, atin ning karelang unlimited wings. So, for only 229. Let me check, let me check. Eight kinds of flavors. You get to eat unlimited wings for only 229 pesos. Ngeni, nung buri mu naman premium, you get to eat additional five premium flavors on top of the classic or the regular na for only 289 pesos. So, what a great deal, ne? Anyway, pakit ku pu kekayu nung nanu la retang pamangan da keni. And it's gonna be an unlimited wings day. Abayan yu kami pu. Okay, guys, ne? So, actually, I remember last year na atyu kami keni. Sabi ku pin kekayu, ing area da, actually, guys, is ini mung room a ini, ini malating room a ini na. And at that time, ing pinaka-serve da, coffee, cakes. Ing intended da pin kasi kanita is for this place to be, balamu, hangout, balamu, mag-chill ka, makanyan, ne. Until this year, ne, mig-start la pung mag-serve unlimited wings, just like this. And then, people started to come, ne? Surprisingly, time na atyu kami keni, dakal la ring mamangan a millennial. Deni kasing makanining lugar, so practical, ne? For only 229 pesos mu pin, ne, you get to eat an unlimited chicken wings. O, ita, ne? So, on our table, we got 13 flavors of chicken wings. Starting with the classic, kaybat ating cheese, kaybat ating soy garlic, atin mu naman teriyaki, ating honey barbecue, garlic parmesan, classic buffalo, ampong sour cream. Now, apin ita ing 229 pesos. If you go for the premium side, you still get the regular chicken wings plus five flavors na premium chicken wings. So, nanu la reta, ating salted egg, garlic adobo. Atin la mu naman spicy cheese, atin la mu naman samjang, plus ini ta metung dang pagmaragul. Aus da keni, guys, Pinatubo. So, I think this is, ini itang, ayan, o, this is it. Ini itang karelang Pinatubo, ata, eh. Our orientation, this is like five times karetang regular na spicy wings keni. So, who knows? Time will come, ne? Magkakaila keni, balamu. Challenge the Metro Bean Spicy Wings Pinatubo Challenge, balamu, makanyan. Anyway, so, karin tamu mag-start. Yan. Diyan ang straw. Wala. Sobra ya paras. Grabe. Oh, man. Ano, Pinatubo? Oo. So, ita pa mung pengan ku na itang balat na pa mo. So, atyu naman karin usually itang flavor, eh. Sobrang, sobrang maparas ya, guys. Now, good thing na keni, good thing keni available. Kailangan magsalita. Oh man, this guy is really, really, really spicy. Good thing, guys. Keni, available la ring refreshments da. So, starting with your coffee frap, your milk tea, available la mu naman keni. As well as the hot coffee, available la pu keni. Later on, takman tayang karelang kai, na aus na kanita. Vietnamese coffee, super. Ayoko na kita kayo. Ang bulkan. Pinatubo. Wow. So, guys, nung manintun kayung kai, ne, nung manintun kayung maparas a chicken wings, I dare you to challenge, I challenge you, or I dare you, ne, takman ye itang karelang kai, Pinatubo. It is out of this province. It's out of this province. Sabi, ne, guys. So, deng unlimited wings da pala ngeni, it comes with rice. Ngeni, nung buri meng i-upgrade keang rice, ne, available la pu reng Java rice da. Just add 29 pesos. Okay, but nung bisa na ka man, you know, drinks, a pitcher of iced tea is just 59 pesos. Sulit. Keta guys, ne, ating ungkutan kekayu. Nung ika yung mangan unlimited wings, for example, a serving like this, ne, makapilan kayu kayang plate? Leave them at the comment section mu, ne. Siguru aku, maka apat, lima. Agyu ke pa siguru mga ta. After an hour, guys, like, apat kami kening mengan, eh. E mi la man talagang agisan reng 13 plates. And kasi, syempre, given the fact na ating pangalawang me-serve na pamangan keni, like their cakes, reng coffee, makanyan, ne. Now, speaking of coffee, guys, itang pepakit ku kekayu nandin, itang Vietnamese coffee. So, it's a hot water drip. Kaybat kayang lalam na is itang condensed milk. Depending on your sugar level, so less stir, less sweet. The more you stir, it becomes sweeter. Wow! So first sip ke pa mu, ne, ita pin, so itang orientation tamu nandin, this is real strong coffee. So guys, thank you so much for watching Where in Pampanga, ne. If you do like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, ne. Try ye pu ining Metro Bean. If you wanna chill, available ya pu ing karelang chill area keni. If you want unlimited wings, chicken wings, guys, available ya mu naman pu itang dining area da keni. So they're open from 10 a.m. hanggang 10 p.m., Monday hanggang Sunday. So we have the whole week, the entire week to enjoy. Again, thank you so much for watching Where in Pampanga. Thank you so much, Metro Bean and Yala. Till our next discovery, guys. Peace out. Bye.